السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram hazirin, ulamaye keram, murobbiane ezam, digor beradorane Islam, amar aziz tolabaye keram, o pordar aráler maa bonen ókkol, Robbul Alaminor beintahá cukuriya ze Robbul Alamin añár onorár duniyabi bibinno perecani, zelhánar perecani, haspatalor perecani, pahar porbot somudror perecani, duniyabi bibinno mocgulatottún Robbul Alamin añárare basi basi cuni cuniyoré Allah ebong tar Rosulor hotábatra hoóa cuna goribolla boli toufik diye de, iyanor uore kelimate cukur adai gorí, Alhamdulillah. Onorá biyággine zanon, aijjar mahfil ián kessú ei mohóllar jouwan báiyain ókkolor imani jozbar haróne, ennika kessú boro ókkolor cóhozugitar haróne kaim óiye. Ei madrasar muhtamim saheb damat barakatuhum Maulana Ilyas hafizahullah, ennika sodrul mudarrisin Maulana Taher hafizahullah, aró ulamaye keram ókkol asé, tarar muhabbot mayay aijja e madrasar moidde jouwan fuain ókkolor mahfil nan kaim óiye, onorár wosila loiyoré aró báiyain ókkol ei mahfilor zoriya boro boro aró huzur ókkol asé, tarar hotá fúniyoré hédayetor, ki nam boli hoóde, hédayetor lauli ekkán boro mouka óiye. Cáhadat Allah boli añára Robbul Alaminor háte abar boro gola loiyoré kelimate cukur adai gorí, Alhamdulillah. Añáre onorá biyággine sinon, añí hono asól waz hoibolla uçí no. To huzur aiccé, huzurore onorá biyággine sinon, aca gorí huzur bohut din dóri kempor moidde bicí agroho loiyoré manúicor sinta fikir goredde endila uggwá manúic. Mufti Ubaidullah saheb damat barakatuhul aliya. Onorá to cudú huzurore sinon de. Alhamdulillah, huzuror abbajan bicí boro ggwá alem accíl. Ar huzuror abbajanor mahfilor moidde sorasori boiccí, face to face. Endíkka ruhani manúic accíl de, honó kiyór cámne zodi waz goré de óile, manúic íba entú ar dañra no zai, hédayet sára no zai. Bicí ruhani manúic accíl, tarar fottikkán hotá moni muktar moto. Allah tare jonnot nosib goró. Kessú din, dui ek bosór age intekal óiye. Huzuror Alhamdulillah foribar comporke onorá biyággin zanon, aca gorí, foicar manúic. Huzuror sóço báiyain añárar classmate báiyain ókkol asé, ortát biyággin alem foribar. Allah Robbul Alamin tara zendíkka hon ummotolla fikir gorí, zar cámneo dañte hori dóriyoré ummotor fikir gorí dibolla boli toufik nosib gorún. Añí bicíkkon hotá no hoiyúm, 10-15 minit añí hotá hoiyúm. Onorár cámne Kurane Pakottún duwa ayat foijjí, ahadise corifottún uggwá hadis corif foijjí. Ze ayate korima hadis corifor moidde bicéc gorí cómajor moidde hon sólotto sólot hoon, só-hát bosór óinotóre maa bafor nafarmani cúru gorí de. Ziyan añárar mul kendro, ze maa bafor torbiyot loiyoré añára manúic, manúic boni farim. Endíkka maa bafor nafarmani cúru gorí de. Cáhadat Allah boli aijja añí ei ayat ebong hadisor matahate kessú maa baf comporke hotá hoibolla boli, ar dehón. Fole cúrur moidde Robbul Alamin ze ayate korima, duwa ayat foijjí, ei ayator moidde fuacú ókkolore sówan jinicor hukum dii maa bafor befare. Lekin uggwá hadis corif foijjí, ze hadis corifor moidde tinnán cobsaite bicí mahbub amol, tinnán amolor hotá hoiye: ekkán óile namaz, arekkán óile maa bafor ehsani gorón, arekkán óile jihad gorón. Bari cómoi, olfo cómoir moidde hádis ibar tofsir gorón nan cómbob noó. Añí ziba ayat foijjí, ayator maze hádis ar ki nam boile ze ekkán maa bafor hotá asé, e comporke 10-15 minit hotá hoói incállah céc gorí diyum. Ónorar akánkito ze ekkán acár ze uggwá bokta asé, incállah íba cúru gorí dim. Robbul Alamin Kuran Pakor moidde formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Robbul Alamin cóbsaite beggúnor age ummot ókkolore, manúic ókkolore Robbul Alaminor ebadot goríbolla buli hókum gorér. Robbul Alaminor ebadot sára honó kiyóre ebadot gorá no zaibo, honó kiyóre córik gorá no zaibo ebadotor moidde, no sifator moidde, no zator moidde. Robbul Alamin sorboprotom hókum gorér, ألا تعبدوا إلا إياه. Cóbsaite beggúnor age Robbul Alaminor ebadot gorón foribo. Cáte cáte maa bafor emon gurutto, emon ahámiyot, fozilot asé. Robbul Alamin nizor ebadotor cáte maa bafor ebadotore, maa bafor ehsánire lagai der. وبالوالدين إحسانا. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Robbul Alaminor ebadot goille no óibo cúdu. Robbul Alamin razi óibo de ekkán rasta asé, zodi maa bafor ehsani gorón de óile, maa bafor hotá manon de óile Robbul Alamin razi óibo. رضا الرب في رضا الوالد. Robbul Alaminor rezamondi maa bafor rezamondir moidde, endilla maa baf ókkolor théngor tole ki nam buli hoó de, Robbul Alaminor rezamondi jonnot asé. الجنة تحت أقدام الأمهات. Tóile cúdu Robbul Alaminor ebadot goille no óibo, maa bafor ehsani gorón foribo. Maa bafor ehsanilla buli Robbul Alamin hókum goijje. Ek nombor moidde maa bafor ehsani gorón. وبالوالدين إحسانا. Maa bafor ehsani kibábe gorí mara? Maa bafor ehsani mane maa bafor cúdu ador gorón noó. Zendilla fuain cúainore tuñí marketot zaile, endilla ki nam buli hoó de, gúitto zaile, cúndor cúndor zaga saito zaile, bouainnolla, fuainnolla 10,000 tikka, 5,000 tikka zuta sandel ainto laiggón, endilla afel angur ainto laiggón. Maa bafolla ehsani óibo de, zodi maa bafolla zodi endilla anan dóre, noóile maa bafor ehsani no óibo. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Robbul Alaminor rezamondi hásil goittó hoile, Robbul Alaminor kúci hásil goittó hoile, jonnot hásil goittó hoile, zendilla onor fuasuare cúndor cúndor hoor finaito laiggón, zendilla onor bouainnore 10,000 tikka, 5,000 tikka hoor dito laiggón, endilla maa bafor cáhida saiyóre, maa bafe zodi saá de óile maa bafor yíanottú 5,000 tikka, 10,000 tikka hoor ani don foribo. Endilla marketot zaito saá de óile marketot loi zon foribo, gúitto zaito saá de óile gúitto loi zon foribo. Koksbazar giyón, bicot giyón, onek gúribolla buli سيروا في الأرض. Endilla maa bafor cáhida táke de óile maa bafor yó loi zon foribo. Tohón maa bafolla ehsani óibo, Robbul Alamin razi óibo. Ek nombor moidde ehsani gorón foribo. Hoó de huzur, maa bafe de añálla naformani goré, añár hotá onuzai no sole, maa bafor samainno bálai hotá hoile maa baf guccá ói zagói. Huzur, maa baf nai óile gom no táki ken óibo? Muhtarom fúnilon, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozrot Asma radiyallahu taala anha aiccé, "Ya Rasulallah, añár maa to mucrika, añár maa añár hañsé aicá zawa goré, añár maa loiyore añí ki nam buli hoó de ehsani gorí faijjum ki no faijjum, maa loi bála suluk gorí faijjum ki no faijjum?" Tohón Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formar de, "صلي أمك." Ó Asma, tor maa mucrik óileyo, kafer óileyo, fasek óileyo, tor maa zendilla óibok, zodi tore háraf fazot zaibolla buli hókum no goré de óile tor maare ehsani goró. Tóile honó cómoi maa bafor ki nam buli hoó de, bodsuluki gorá no zaibo, háraf bebohar gorá no zaibo. Zendilla óibok, fasek óibok, tuáñr loi háraf bebohar goijjé deri, tuáñr maa fasek deri, gunágar deri, mucrika to no, kintu Robbul Alamin Hozrot Asma radiyallahu taala anhare mucrika ónor fori óibolla husne suluk goríbolla buli hoó. Zendilla háraf óibo, tuáñr maa tuáñr loi zodi hóti goródde óile, tuáñttu ektor maze oinno manúicor maiddome tuáñttu eslah gorón foribó, toó tuñí gorí no faribá. Muhtaram hazirin, maa bafor ehsani óile, zendika fuain cúainnoré, bouainnoré zendika ehsani goríban, endika ehsani gorón foribó. Zodi maa bafor cáhida tákodde óile, tohón maa bafor ehsani óibo. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Zodi maa baf zodi duno zon otóba honó ekzon bura halotor maze foóñsede óile, tohón maa bafor ehsani gorón foribó. Hoicca halor hotá kiyá no hoó? Hoicca hale aile yó onottu ehsani gorón foribó. Kintu bura halor bicéc bábe hotá hoiyé de Robbul Alamin, bura hale maa bafor cenc, maa bafor hotábattára gura fuain dhikka ói zagói. Onor mon moto no óit fare, tohón onottu ehsani gorón foribó. Muhtaram buzurg or dustó, Robbul Alamin dui nomboror maze ولا تنهرهما ولا تقل لهما أف, dui nomboror maze formadde, maa bafor loi endikka honó bebohar no gorón foribó, ze beboharor zoriya maa bafe one ki nam buli hoó de naras óiyon de yián tar faiye, one birokto óiyon de yián tar faiye, honó doronor uf cobdo hoó no zaibo, doro gorí honó cobdo hoó no zaibo. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Tin nomboror maze maa bafor honó domki diya no zaibo. Muhtaram hazirin, onora eteraz gorit faron, hoó de huzur uf oddo no hoito, kengori ki nam buli hoó de, domok dibo. Somajor maze kissú durbagyo manúc, kissú bodnosib manúc asé, maa bafore cúde galali goré de no, uf hoó de no, bura horkot goré de no, emonki maa bafore mare foijjonto. Ekkán kahini ki nam buli hoó de, ekkán kahini kitabor maze asé. Uggwá fuaye nizor bafore mari mari ore bohut dur foijjonto loi giye. Baf tiyagi giyói hoçat maze, "O fut, tui añáre ar no tháilis e zagattún, ar no tháilis, ar no maris, ar mari mari ore dure no loi zais. Zodi ar ek kodom loi giyós de óile Robbul Alamin cáte cáte tor uore gozob nazil gorit fare." Kiyólla hoit faron né? Añár bafore hoó de añí mari mari ore e zaga foijjonto ainnílam. Cétolla buli aijja tui añáre mari mari ore e zaga foijjonto ainno. Muhtaram hazirin, maa bafor zodi bodsuluki goron de óile, maa bafor loi zodi husne suluk no goron de óile, maa bafor loi zodi beyadobi goijjon de óile, Robbul Alamin tuáñre cúde ahérat nosto goribo de no, tuáñre duniyar maze tuáñre ki nam buli hoó de laanot goribo. Duniyar maze Robbul Alamin tuáñre azab dibo. Muhtaram hazirin, sair nomboror maze وقل لهما قولا كريما. Maa bafor loi re boddorór cáte norom norom hotá hoón foribo. Maa bafor cámme zaile ki nam buli hoó de boro uggwá mehmanor ustador cámme giyé ofan gorí ore boddorór cáte cúndor gorí hotá hoón foribo. One boro óiyon dóri, tiañ foicá ola óiyon dóri, one mazi óiyon dóri, one ukkáta óiyon dóri. Kintu maa bafor cámme zehón zaiban, onottu ki nam buli hoó de duno dhuwá lamaire sóñço óire hotá hoón foribo. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Sóiy nomboror maze, fañs nomboror maze onottu dhuwá lamaire norom gorí hotá hoón foribo. Sóiy nomboror maze duniyar zoto doronor ehsani goriban goró, maa bafor ehsani onor tulanai ki nam buli hoó de sóñço. Maa bafor ehsani boro, cétolla Robbul Alamin duniyar maze aiyóre duwá sob somoi foribolla buli cíkai der. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Tui zoto ehsani goriban gorón, maa bafor ehsani bulit faittam no, borabor gorit faittam no. Cétolla buli duniyat táite maa bafolla buli onottu duwá goron foribo. Ó Robbul Alamin Porwardigar, maa bafe zendika añáre sóñço táite rohom goijje, zendika meherbani goijje, maa bafe añí ocúk óile maa baf perecani accíl, fecaf goille perecani accíl, buk lagile perecani accíl, tirassa lagile perecani accíl, añí perecani óile maa baf perecani óito, endika maa bafolla buli onottu sob somoi duwá goron foribo Robbul Alamin. Zendika añáre sóñço táite rohom goijje, meherbani goijje, Robbul Alamin aijja tarare duno zonore maa bafore one meherbani goron. Onottu sob somoi duwá goron foribo. Muhtaram hazirin, somoi olfo. Ekkán buzibálla buli kahini hoiyóre onorare céc gorí diyum. Hozrot Wais Korni rahmatullah alaihir wakiya. Yemon decor ekkán Koron zagar Hozrot Wais Korni rahmatullah alaih. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor zamanar manúc. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hóbor fúniyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore iman loi aiccé. Rosulore no deké. Kintu dilor maze háder sahabiyotor morjada hásil goríbolla. Sáhaba hará? Sáhaba hoó de iman obostár modde Rosulore dekónor fore iman obostár modde zodi entekal ói dóile sáhaba. Duniyar somosto auliya ekram, somosto ulama ekram, somosto buzurg zodi ek fallat don dóile, uggwá sáhaba gaire mochur, hono mochur no, endikka sáhaba zodi arek fallat diyon dóile, to sáhaba ekramor falla bari óibo. Hozrot Uwais Korni rahmatullah alaih Rosulore no deké, no dekónor bawujud iman ainné. Iman aníyore dil háder Rosulore saibolla, sáhabiyotor morjada hásil goríbolla buli hóbor de fathaiye, "Ya Rosulallah," zara Rosulor hásé zar, zara Rosulolloi mulakat gorér, "Ya Rosulallah, añáttu dil háder ónolloi mulakat goríbolla, sáhabiyotor morjada hásil goríbolla. Ya Rosulallah, kintu añár góror modde uggwá bura ma asé, añár maar ki nam buli hoó de hédmot goróya honikka nái. Zodi añí aiyí dóile añár ma hóctot fori zaiboi. Ehón ki añí ónor hásé aiyóre ónolloi mulakat goríyum, náki maar hédmot goríyum?" Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam hóbor fathar, "Ó Uwais Korni, tuñí hoó de añálloi mulakat no goijjó, añálloi deha no goijjó, tuáñr ma eto morjada wala, ma hoó de íba eto morjada wala, tuñí tuáñr maar hédmot goró, hédmot goró, mout foijjonto hédmot goró." Kintu Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure wosiyot gorí giyé, "Ó Umar, hoó de Korónottú uggwá manúic aáit fare, Yamonottú uggwá manúic aáit fare. Tuñí foti bosór íbar entezarot tákiyo. Zodi Korónottú uggwá manúic aiyé dóile," manúic íbar gothon somosto kessú hoói diyé, manúic íba endhikka óibo, surot endhikka óibo. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure wosiyot gorí giyé, "Ó Umar, Korónottú zodi endhikka uggwá manúic óiye dóile, Uwais namor manúic íbare tuñí hoó de somosto tuáñr acefacor zedún manúic asé, zedún sáhaba ekram ókkol, tabiin ókkol asé, somosto kiyóre loire tuñí manúic íbare dua gorá diba." Zure hoó, subhanallah. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک‌نام. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در الهی نیک‌نام. Ma babor hédmotor harone Hozrot Uwais Korni rahmatullah alaihir eto morjada. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu Uwais Kornir entezaror modde asé, foti bosór Uwais aibo, Uwais aibo, Korónottú Uwais aibo. Foti bosór Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu kafela ókkol aiyé, tarár entezaror modde asé. Tuáñra cá no fa, tuáñra cá no fa. Deké de Hozrot Amirul Mu'minin, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur khilafotor zomanar modde uggwá kafelar modde hóbor faiyé Hozrot Uwais Korni aiccé de yián. Zaiyóre Hozrot Uwais Korni rahmatullah alaihire hoó de, "Ó Uwais Korni, tuñí añárlla buli dua goró." Uwais Korni hothat modde Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure dekíyore ascórjo ói giyé goi. "Ó Umar, tuñí ki hoitó só? Tuñí to Jolilul Kodor sáhaba. Tuáñra zodi uggwá ki nam buli hoó de gaire mochur sáhaba ek fallat dór dóile, añár dhikka Uwais zodi ki nam buli hoó de 100, 1000 duniyai fan Uwais zodi ek fallat dór dóile, ki nam buli hoó de añár dhikka Uwaisor falla bari no óibo. Óne ki hoité laiggé?" Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoó de, "Ó Uwais, no hoiyó, no hoiyó tuñí. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame tuáñre diyóre dua goríbolla buli hoiyé, tuáñr eto morjada kiyólla hoiyé, ekkána gorí boyan goró na." Hozrot Uwais Korni rahmatullah alaihire tar faibolla hoiyé, "Ó Jolilul Kodor sáhaba Amirul Mu'minin, añár eto morjada kiyólla hoói faro né? Añí Rosulor zugor modde Rosulore no dekíyore iman anílam. Rosulolloi sakkat gorí sahabiyotor morjada hásil goríbolla sailam. Kintu Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam maar eto morjada, eto morjada, maar hédmotolla buli Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam añáre sahabiyotor morjada hásil goittó no de, thík asé. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá manonor harone, maar hédmot goronor harone Robbul Alamin añáre eto morjada barai diye, barai diye de. Tuñí Jolilul Kodor sáhaba ónor bawujud yó añáttu dua goráiye." Zure hoó subhanallah. Iín óilde maa bafor ehsani, maa bafor hédmotor harone Robbul Alamin manúic ibare duniyar modde yó ki nam buli hoó de mustajabud dawat, dua kobul goróinna banaibo. Robbul Alamin tar dua kobul goríbo. Endikka duniyar maze zodi maa bafor ehsani no goré de óile duniyat táite Robbul Alamin añárare beizzoti goríbo. Házar házar kahini asé, añí olfo cómoi diyanólla buli añí ónorare ekke no zar. Allah pak Robbul Alamin añí ar ónorare beggúnore samanno olfo cómoir modde za kessú hoiyí, ó onuzai amol goríbolla buli toufik nosib formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.